Bän herzaman, her erdä kendi dostlarımnan, ne anda vardı nicä alay etmää, bän hepsini alay edärdim gagauzça. Ama kuvedä gelärdi o kişilär, ani onnar taa bu işi annamadılar. Ani gagauz dili gelecek vakıtta ancak kaybetsin. Da şindi o vakıt diil ani geldi. O bitkinci, te bitkinci çizii, ani duydu te üç deputat bizim Halk Topluşundan. Onnar o bitkinci çizii duydular, ölä duydular, ani bän sanêrım, diil pak onnar duydular, onnar duydular pak onuştan, ani bütün bizim Gagauziyada çeketti sancı geçmää, ani kaybeler, naşey kaybeler. Birisi biler, ani gagauz dili kaybeler, birisi biler, ani avtonomiya kaybeler, birisi biler, ani başkan olmayacek zerä Halk Topluşu, ama naşey kaybeler. Da te bu üç deputat, onnar o sancı işittilär, duydular, gördülär, da köllerdilär. Onnar köllerdilär o sancı, o sancı bütün halkın sancısı, bütün halkın dalgası. Çoku bir kendi kendisini annamêêr, ani ona lääzım. O annayacek sora. Bän naşey temsil etmää. Te bu peredaçayı istärdim, te bu kişilär bir yıldan sora genä toplansınnar. Bir yıldan sora. Bän sanêrım, ani siz, Ekaterina Födorovna, üç deputat, çetin tutunarsınız. Sizdä bir aydan, iki aydan sora olacek beş deputat, olacek 10 deputat, ani çıkacek alay etmää gagauzça. Olacek 15 deputat, çıkacek her türlü saytlarda sizä karşı yazmaa, kirlilik, murdarlık yazaceklar. Siz isteersiniz rus dilindän atılmaa, koyasınnar, ona yazardılar taa ileri dä. Tutunun taa çetin. Ama geçecek bir yıl, da açan bir yıldan sora 20-25 deputat kullanacek kendi ana dilini boştan, serbest kullanacek. Bir yıldan sora biz olacek genä toplanmaa, da açmaa burada bir şampanskiy. Ani te bu üç deputat, onnar iniţiativnasın o kadar yok. Onnar, bän söleerim, te o çizii, siz yaptınız o çizii, ani hepsi duyardılar, ani kimsey istämeerdi. Onuştan bu pek, pek mutlu iş. Bu, sölemää rusça, спасение нации. Bunu pek zor annatmaa kişilerä, kim bizneslän kullanêr, kim politika katıldı, görmeer, paradan kaarä bişey görmeer, kim başka işlerdän işini kullanêr. Onnara pek zor annatmaa.